Dulu atau anu? De au dou ma mai. Wati nyambung pa nggomi. De ringa ku haba na wara hengga calon BPD doho ara desa ndai. Bu, ini calon BPD di Dusun Sukuta. Oh, la Muslim mantau toko doho. Iya, mana? La Muslim, au rawi ti taho ba masyarakat mboto. Sia ma reke kai kalkulator kone weli 1.000 rupiah oro. Mpoi nde kece kalkulator, au weli 1.000 rupiah ka. Kalkulator kece, lenga, ka. Batu. Iyo, rawi doan pa. Iyo, rawi ti taho wara si sia de. Nah, tanda telepon noi. Bawa sebentar ku, bener mo toncong ku nggomi. Aka mai Ustaz, semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ake ba rawi, lenga doho ro. Sabua wati ringa eli ba bo perdomo losa sandea ro. Au ndi ngena kai waktu mai peti tipu par iblis mada doho, Usta, mboto ngampu, Usta e. La akem ka gara, Usta. Ake pahormatan da ake. Au nggahi ncara nahu, labo nggomi mai telepon WA nahu kau mai pa'a. Anu nuntu calo, oi, fela le ngau, mpoi fela. Ake Usta re, mane nuntu kia labo mane ba calon labo BPD. Ai jana turu-turu jako asa ka nahu re. Ra ake, cina e. Iya, Ustaz. Au nuntu ka'iha mu lenga ka. Sama labo ngaha mu timba lenga ma made. De mu ca'u nggomi ngaha timba lenga ma made ro? Astagfirullahaladzim. Ngaha ayam potong ku ca'u. Ne bisa ngaha dagi lenga. Di bade kaimu, cina e, dosa nuntu ka'iha mu lenga, wati kangampu ba Ruma ka, sawatipu raho kangampu wara maaf di lenga ra nuntu ka'iha mu ka. Iyo, Usta e, lao raho kangampu ja pea, Usta e. Ane, Pak? Iyo, insya Allah, insya Allah. Nah, ma lao ro jaka protes, jago. Bote aja ntando ara, Ustaz. Ngara bote. Aja na tersinggung ni, la aja na turu ku nggomi. Protes, doro. Ya. Iha ade, gitu dosa, Ustaz. Dosa wali nahu de. Kena orang maaf bicara kita ore. Iyo, Ustaz. Lao ra, Ustaz. Ada lawan dosa maaf. Wa'ura. Assalamualaikum. Salam. Walau, Ustaz. Walau. Ceramah, Ustaz. Ceramah aka sigi, ne'e ma ceramah ta ake. Le bonga ne'e ntau wei wali re. Ne'e ntau wei wali, Ustaz. Ndo au ba. Isi sebuah paroa ka. Karawi au ra kau kai. Dengga au ra kanta kai ba Ruma ka, ede ba. Tapi jago nguap, Ustaz. Tidak hulu pi neraka nggomi ro. Udah, udah. दीवाना, मैं तेरा दीवाना। मोहब्बत क्या है अब ये जान। Astagfirullahaladzim. Bau e? De mbui ngge'e pa maru mu, ese ra liro ke ro. Depu fare ta tolo ka, mpoi ngaha ba karawo ka, ta ake pa daju. Bune jara bola sama lain pare mi, bune tinggi di bola mati. Mama ndi tio. Ede nang, oi. Bismillahirrahmanirrahim. Ede be oha? Ti wara oha, ede kau kanggihi re, loko wara oha di ngaha. Allahu Akbar. Kecil nahu wara-wara oha kau ngaha kan, wa'u e. Ngaha pu pingga poa, ede kata ke daju. Astagfirullahaladzim. Bune lao ma ngaha wede uta mbeca moro ake ro, ana mami e. Lao pa ra di tolo ka, loko wara oha di ngaha re. Ina e. Alhamdulillah, taho eda ka fare re. Taho ra ndi ntau wei wali da kake si. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bune haba? Haba taho? Ra mpoi fare mba. Ra ngaha ba kari, ra ngaha ba wawi. Ala, ka tolo kotop o maru ro niki salaja. So. Oi. So. Ha. Astagfirullahaladzim. De wa'ura iha poda fare ke ni. La ina e. Aka uma ringa pa nggahi wei ra ana. Aka mpa aka romi mai mpa Usta ni ma carama. Fare de wa'ura lepe ngaha ba wawi ro. Ina, de pusing mori ke.